Хьо кӀант хьега, дӀало аьлла, со кӀант. Хьан ламаз эцна хи? ХӀокху Тамарас и? ХӀокхо ламаз эцна хи хьоьга хьаделла, хӀокхо Ӏамал деш дуй? Вода после малого омовения как способ воссоединения семьи. Историю несчастной любви разбирают в отделе МВД по Гудермесскому району. Поначалу совсем непонятный магический способ достижения семейного счастья в ходе беседы обретает новые краски. Хьанц кхаьчна дуй? Ас тиште. Ламаз эцна хи дахтуан дуй, а? Тёх дахти чос. Цхьа хӀама тёх яц сич. ХӀама дӀа ма делиш кхаьчна дуй? Хьадина хьуна хьера ишта диза. Ас тенга. Хьо хьадина хьера. Таман Сулейманова уже долгое время живет отдельно от своего мужа. Решить семейные проблемы она решила с помощью односельчанина Хасухи Сулиева, который, по всей видимости, пользовался популярностью в узких кругах. Но напоить незнакомого человека целебным зельем — задача непростая. Абубакар Дайтукаев — простой рабочий, который занимается покраской ворот. Поэтому лжецелитель поначалу решил притвориться клиентом. Хьо сир тур болх беш вуй? Так, соьга и болх беш хочу и лапи из вулвел, шен ишта полезный, там, мазал, из теми, о, яхан, ю хиди из вулвел, гез хаш, ас оттан дахан бара. Яла хьо. Ойла, сан тӀехь доцург деш, эш буш, гез хаш, ас оттан, хиди дахан болуш, буйо, хидо, холше дуй? Так, суна, ю. Хьо цунна доцу цхьа иман, цунна цхьа дошла, ахь ислам, цунна дошла, оля, и цхьани, цунна дошла хьурмат. Хьо уже эш бир чу уже гуш лаьцна. Подход муина ху гӀайр хьашта. Ас атан дахан дарбин хилу боцу гугъе. Бусу дур, бусу. А хьо цхьа лаш шу али ахмик. Цхьа ма цхьа гӀеб шумш уьйб шо жаван. Маззума, Гришин, дики бакх цо. Хе, да. Ма диз бо, хак диз бо цо. Ю, и маз ер да ючег, ю цуна хи хилер, так, ю масих да ю. Маз ю да ю, дуьхьал ючег. Хула шхида де лах швела. Ша, ште. Хула. Хида гар дуа. А? И хи бусу ду, ша, ште хочу жаун, хьакха ду дара, ча. Аз еле сен талава сен гӀуллакх ли, мича авуш. Ни исти авуш, даса, сухахке. Сен те халу гуд. Хьалонаш хӀена, ишти, ишти дон, архи дон, али, юхсун и. Хьожа ву ё, ну, мала али, что, из док, хай, са, гук де, веш, шор, сон сайдага, представить веш. Ё, вига, кеч бина, юрта, ва, вил, на, асо, что, ох, ни, салах, та, машин зи, ва, ца алча, тӀаккха подозрение кхета, основа урд бечана, аузу биллах, ал, бин, урд бо. Бини урд. Чам, ба, кайта, на, свет, А бахи. Бахи. Ишт хьожа, я, аьлла, ус да баьсна, у бисса дер. А хьо шек хӀунда да оцу балагӀа? Со, соьга дош долуьйтуш дацара. Суна сайн гӀерта болх беш сайн клиент муха хуьлу хаьа суна. Шарахь кхузза сира цӀа, цхьа муха тухуш дац, уьш ца ийбар мах бац. Казалось бы, взрослый мужчина, но ответить за свои действия никак не может. На вопрос, откуда такие магические познания, ответ совсем неправдоподобный. Хьан мел хан ю? Сан 32 ду. 32 шо ду. Хьо тӀаьхьашца бора бере сипатехь ву. Хьан дог-ойла къонахчун яц. Бусалбачун а яц. ХӀунда? Хьо санна волуш волу боьрша стагана, бусалба стагана, я муьлхха адамана, оцу ямарт муха хир ву? Ахь хьокхуьнга телефон тоха. ХӀара молла ву? Я пхьар ву? Вуй хьо молла? Вац. Имам вуй хьо? Вац, носим. Пхьар, пхьар вуй хьо, хӀума хууш? Вац. Хьо болх беш? Со ду барш оьцуш, тӀамарш йохуш иштта. Хьайн тӀамарш йохуш, хьайн бӀараш Ӏад Ӏе. Хьайн ца хӀуъа ма леладе. Хьан вукху доккхана юкъа барт бан бохуш, бозбуунчалла леладан. Ламаз эций, хи хьало, и хӀокхунна мал дича, и хьуна юха дӀаюьгур йолуш, юха везар йолуш бохуш, и хьадина хьехар. Мичара делла хьо? И мичара делла хьо къамел? Суна хьалхе гочу яса, хӀокху хьал стенча эле, ца суьйрен, ца тӀаьхьа дуьшта бежана ма ца йогӀуча, цхьа ламаз эцна хи бежана малайча, бежана ма цӀа йогӀу боху, цхьацца ма, Ӏусман бохуш, дагеста, цхьа юртара вари. Цо дуьйцуш хезна суна. Мила Ӏусман? Велла тха хьал нажатас кара ван ас. Хьо кхе бежан дуькъе ахь хьуна ламаз эцна хи мал да? Далла, бежан дац, цо эс бежан. Хьо бозбуунчалла еш кал ду нохьа. Хьо стаг вац, хьо стаг хиллехь Ӏийр дацара. Хьайн иза муха гӀотур ду хьан? ХӀара шайна луъ-луъург а лела а мегаш, нахана ханорчу хьабалеш шайн цӀенош тӀера ара а бовлу, тхан стаг дӀалаьттий, схьалаьттий, цунна вон хиллий, и хиллий а бохуш, ара йолу тӀаккха. Шайн жӀаьлеш шаьш сацо деза наха. Ӏелига ца сацадойтуш. Ю тӀултӀаьхьа цуьнан претензеш, пидеви аьлла, хьавина иза таӀӀина чуволла веза. Дан дезаш долу таӀзар царна. ХӀара хӀуманаш бахьана долуш нана а цамгарш ду, лазарш ду, сингаттам бу, гӀайгӀа-бала бу. Цо шен зудчуьнца юкъа яьлла ду, яьлла иза хетахь. Ахь церан, наоборот, барт галбаьккхина. Уьш хьа а баьлла, хьо бахьана долуш тидира чохь. Хьан хӀокхуьнга хьекъал яц? Хьо зудчун. Хьо хьекъал ца хилар, хьо муха беш ца гу бохуш? Тхе жин ца хечойн лаьтташ. Ва эхь ца хета, хьайн цӀа марша шу, хьан вӀаш ду, хьан болу шу, хьан тӀе. Я догӀан стаг вац хьуна. Хьо нохьа тидочу дӀагинчул, я хьайн цӀа бу, на ваьӀаш хит боху. Доьзал хир боху. Буй? Доьзал бац. Дуьдеран ву хьо? Я. Айгатан бац хьо? ЦӀа яна ву я. А? ЦӀа яна. ХӀун дина? ЦӀа яна, айгатан я, цӀа яна, цӀа яна. И ду дай ма яц хьуьйтахь, хьама гайтахь. Эхь ца хета, хьан хьукъ ду хӀокхуна и боьха хи мало? Хьан хӀокхун коьртана галваккха. ХӀокхун психика ю, хӀокхун жин лазар цо. Ва хьал дуьйна дахьа, и белхи беш хьавина, белшийн цӀе шовгӀуш. Уьш бехке беш, ошу хезира бохуш. Цаьрга хоьттуш ма яц, велчун гуттар а. Эхь хеташ вац хӀара, хӀара. Доьзал буй шуна юкъахь? Маса? Ши. Шу доьзал хилча, хьо гӀо йитина ца хилча, хьо гӀо кхетар яцар те, жима урок хир яцар те, а временно хьо гӀо човхина, хьо эгӀан яхана хилча, хьо гӀо дун дуккхагца, хьо дан хӀун дан вуьйлуш ву? ХӀара хьан мила ву ана? Нагахь санна шун доьзалхо ца гойтуш хилча, шу юрт, мичара юртара ву? Гирзеле. Гирзелахь молла ву, имам ву. Шу районан къеда ву, нагахь санна цуьнан и ца кхачахь. Муфтият ю, духовенство ю. Департамент ю общественной связи. Доьзалхо ца гойтуш, тӀе а вуьйлуш, хьажа хьо, ши Дала ма-боххура хӀума листа а листе. Шуна юкъахь барт бу агӀо йо. Хьо Дала бохуш, пайхамар бохуш, шуна Ӏедал бохуш, цхьанна тӀе а ца веъча, йо, вуьш лаьттара шайтӀан тӀе йогӀу хьо. Хьо мичара ваьхьа шен вала хьан йишна хьуна? Хьан йиша хьо и пал бина юхайогӀна тӀаккха цундела хьо. Естественно, шен хьекъал чохь, кхетам чохь волуш, шен ойла а йина, хьекъалца хьалаьцна хьуьгур ма ю хьо, коьртана галваьккхина ахь, хӀун вуьгу чохь дан? Зато Хасуха Сулиев, в отличие от предыдущих своих коллег, никогда не брал деньги за свои услуги. По крайней мере, именно так он заявляет. Ахь хӀума елла хьуна цо и пал бича? ЦӀа ахча даьккхина дац сан. Дас, Дела дуьхьа шу гӀо вуй? Ши гӀош хила дац, Дела. Делан дуьхьа шура доьзал вовшах туху. Бозбуунчалла лелош. Эй, ма яздина стаг вац хьо. Я дон титта, 32 шо долуш ван. Хьайн цӀахь бер жоьӀаш хӀиттина. Ну, эхь ечу вацахь. Нах болчахь бит, а лелош бозбуунчалла, ламаз мара дуй хьан? Хьайн ламаз мара дуй хьан, а бозбуунчалла дича? А? من دل على شيء كفاعله боху. Муьлхха хӀуманна ахь цхьанна хьехар дина, цхьанна тӀенисвой ахь, дика далахь, вон далахь, и динчунах тера ву хьо боху, Далла гергахь. Дика хӀума ахь де аьлла, цо дахь, иштта мел хир бу хьуна, терра болуш болу. Ахь вониг де аьлла, цо дахь, изза терра хир болуш болу мел хир бу хьуна. Хьо вон мел дика хьоьхуш ву. Хьо опасный стаг ву. Хьо доьзал къастош ву. Хьо нахана юкъахь лазар даржош ву. Пайхамара, саллаллаху алейхи ва саллям, боху: шен умматах ма вац. Шена къайле хаьа, хиндерг хаьа бохуш верг. Къайлене хиндолчуьнга хьайа сан тӀе вахнарг а. Иштта шен умматах ма вац бозбуунчалла деш верг. Иштта бозбуунчалла де аьлла тӀе вахнарг а. Оцу бозбуунчалла еш болчохь, оцу жинаш тан волу нахах. Шена хӀума хаьа, къайлах дерг хаьа бохуш болчу оцу нахах тешнарг а, шена тӀедоссийна сийлахь Къуръанца керстанал дина, шен умматах ма вац боху Пайхамара, саллаллаху алейхи ва саллям. Ахь хьайн Ӏамал йохош ю. Хьуна ахь лелош дерг жима бен ца хетахь, Далла гергахь доккха ду. Доккха ду ахь латош дерг. من أكبر الكبائر, даккхий къиношха уггар доккха ду иза. Кхин доккха хила йиш йоцуш. اجتنبوا السبع الموبقات бохуш сан. Хьо декъаза воккхур волуш волу, шаьш декъаза дохур долуш долу ворхӀ доккха къинах билгал а яьккхина цо дагардина. Генна довлаш аьлла, дуьххьара ширк, Делаца накъосталла, керстанал. ШолгӀа хӀун ду? Ас-сихьр, бозбуунчалла ду. Керстанал динчу тӀехь дерг бозбуунчалла ду. И шиъ цхьаьна вовшах доьзна ду. كشيئين متلازمين, даима цхьаьна. Керстанал дичи бен бозбуунчалла ца до, бозбуунчалла дичи керста хуьлу. И ду ахь динарг. Ахь мел дешал Ӏамал йогӀу йоӀа. Бит нах а, бит ба, бит. Кхин а лелийна хир дуй хаьа суна, я чӀагӀар гулдаьлларг шиъ бен яц случай. Кхин масанга бина ахь и пал? Дела дац бина, тхьайна дена. Вахьайдуйна мугътешуру. Дел дас, любой жагъа йокъас. А не противоречит ли Хасуха Сулиев сам себе? Ведь про оплату он говорил во множественном числе. Кхин масанга бина ахь и пал? Дела дац бина, тхьайна дена. Ахь хӀума елла хьуна цо и пал бича? Ахча даьккхина дац сан. Да? Кхин масанга бина ахь и пал? Дела дац бина, тхьайна дена. Бакъдерг дуй? Къобалвеш вац хьо. Мохь тухуш, гӀагӀанехь хьо велхавеш вара хьо. Дела хасур веш вара хьо. Оцу кам чу хьажийна. Деле гечдар а доьхуш, къинтӀе довлуш цунна ала деш вара хьо. Уггар сийлахь мовлад баттахь. Бозбуунчаш дина Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين бо Дала. Делан нур деара шуна, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям. Иштта цу тӀехь Къуръан деара шуна бо, китаб. Билгалдоккхуш долу дика а, хьарам-хьанал. Уггар мовлад баттахь хьажа хаьржина аьстам йиттича. Ойла иштта Делан дина тӀехьа. ХӀара аравелла, хӀара барт бан. Я вообще хӀокхуьнга телефон яц, вукх дац. ХӀокхо ду нерстаги телефон яц вообще. Им зоба дича оцу дӀахьийгор ю хьо. Дата ига бен ди оса гайта. Ше имаман тӀе гӀо. Къедан тӀе гӀо, къешан тӀе гӀо. Магический замысел жителя Нижнего Герзеля был выявлен сотрудниками МВД по Гудермесскому району совместно с Центром исламской медицины. Сценарий подобных профилактических бесед всегда одинаковый. Говорят, совершили ошибку и раскаиваются. Но что на самом деле скрывается за этими словами, неясно. Ас нах лебина, ас нах Ӏехийна, Дала мукъ лахь. Кхин и тӀеп аса лелор дац. Махкахь суна гӀинтӀера дол. Дала мукъ лахь, хӀара тӀеп некъ кхин лелор бац кхин. Дала мукъ лахь, негаттен кхин. Ана бита, Дала мукъ лахь, къеда исан ганч. Дала бохург дешчак дард кхин.